Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei dôm kơ tơdrong kơnê̆ thal blŭ truh lăm chăl arih, đei 'măn lê̆ minh anih rơhông ưh kơ đei bu chang gô. Tơdrong hiong răm mă đei lăm dôm tơdrong thoi yơ, tơdrong lôch, pơchah răm, tơdrong jĭ jăn, dah dôm tơdrong hơpơi wă ưh kơ jing, đei 'măn lê̆ dôm rơka anat kơ krao anăn. 'Bơ̆t măt lu bơ̆n jơ̆ dôm kơ năr măng mu, tơ anăp thal nhen thoi ưh kơ băt, păng jơhngơ̆m bơ̆n ưh kơ hơđơ̆ng lăm dôm kơ nơ̆r jet ưh kơ đei nơ̆r tơl. Mă lei tŏk bŏk chăl arih đei lơ tơdrong tơplih, ling lang 'bôh minh Tơ'ngla ưh kơ la yơ tơplih. Păng Sư ling lang jơ̆ Tơ'ngla tơpăt tuh tơ'bĕnh dôm anih rơhông lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 12 khei 2, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Courtney Johnson, kơ̆l 'bai Đêl đơ̆ng 'bot chơ khiĕn tơ hơnglâu ti. Na inh kư̆m đei lăng 'bôh 'noh đêl đơ̆ng 'bot chơ khiĕn tơ hơnglâu ti, tơtil hơnglâu dĕng pah 'ngiĕo inh. Lăng sư kơnê̆ păng 'bôh hơđăl pơm kơ inh jet kơdih lei dôm lu bơngai jŭm dăr hăm đei lăng kơnhăm ưh. Inh đei 'bot tơkhiĕn 'bơ̆t hơnglâu 'nâu đunh sơnăm, đunh dĭng truh kơ lăng sư nhen iĕ hloh kơ hơnglâu dĕng pah 'ma. Yua kơ thoi noh na dang ei ưh kơ đei tơkhiĕn ayơ nai lăm tơmam dah maih pơguăng inh gơh lăp hăm hơnglâu ti 'nâu dơ̆ng. Inh băt hơđăl tơdrong 'noh yua kơ inh đei pơlong lăng đĭ đăng bơih. Đơ̆ng năr klo inh pinh hơkơ̆t kơ inh lăm hnam anih krao khan cheng kông 'lơ̆ng rŏ, ala yơ̆p 'long pơglang hmă đĕch. Kơpal hơnglâu ti 'nâu, la yơ kư̆m 'bot minh pôm tơkhiĕn. Blŭng a, sư rang hơdah hăm tơkhiĕn maih đei pơklep tơmo jơmŏng. 10 khei đơ̆ng rŏng, tơkhiĕn hơkơ̆t đei tơplih hăm tơkhiĕn pơkong păng đĭ tơpang ti pah 'ngiĕo inh lăng 'lơ̆ng rŏ. Tơmo gĭt păng maih lei 'lơ̆ng tơpă, mă lei tơdrong rang rŏ tơpă ưh kơ đei truh đơ̆ng 'noh. Hơnglâu ti 'nâu đei chĕp tơdrong tơ'bôh đơ̆ng nơ̆r pơkăm pơkă inh 'măn kơ minh 'nu bơngai drŏ-nglo, dĭng truh tơ kơplah tơdrong lôch tơklah thoi nơ̆r pơkă măr nhi đei pơkă 'bơ̆t anăp 'Bok Kei-Dei. Na tơdrong lôch tơpă đei tơklah măr nhi, păng dang ei inh lăp pă minh drô̆. Hơnglâu ti ưh kơ đei 'bot tơkhiĕn 'nâu jing nơ̆r tơ'blŏk gah tơdrong hiong răm, gah bơngai 'noh, gah ning mônh 'noh, păng gah dôm tơdrong hơpơi ưh ti mă jing tơpă. Dôm kơ tơkhiĕn 'noh ưh kơ sĭ jơ̆ kong maih, lu sư jơ̆ rup tơ'bôh arih. Bol hăm đei mơn lăm jơhngơ̆m hăm inh ưh? Rŏ lăng, bol kư̆m đei minh hơnglâu ti đơ̆ng đêl 'bot tơkhiĕn pơkong dah tơkhiĕn hơkơ̆t. Mă lei dang ei 'biao ưh kơ đei. Dah rŏ lăng, rim kơplah lăng lăm kơmil, bol 'bôh băt minh tơdrong ayơ 'noh lăm chăl arih kơdih ưh pă đei thoi adrol sơ̆. Yua kơ tơdrong jĭ jăn, yua kơ ơh sơngon, dah minh tơdrong hiong răm ưh kơ gơh wă pơma hăm nơ̆r. 'Net 'net, inh 'bôh băt khan hơnglâu ti hmă noh ưh kơ sĭ lăp tơ'blŏk kơ inh gah tơdrong inh đei hiong, mă kư̆m tơ'bôh tơdrong ưh kơ băt hơđăl kơ tơdrong tơ anăp ning mônh. Đĭ đăng dôm tơdrong inh đêl proh hơmet kơ chăl arih inh đei tơplih đĭ. Klo akăn nhi đei hơdai rong pơwei dôm kơ tơdrong chang hơmĕng, dôm kơ hơpơi wă tơ anăp ning mônh, kơ măr nhi păng kơ lu kon hơlơ̆p. Dang ei, inh đei adrin kơdih tơchĕng pơwao dơ̆ng dôm kơ tơdrong noh. Mă lei, jơhngơ̆m inh oei ngăl đei pơhlŭ huăng lăm tơdrong hli tơrơ 'bơ̆t anăp dôm tơdrong ưh kơ băt. Mă lei, đĭ kơplah 'nâu truh kơplah nai, 'Bă kơpal plĕnh đei pơ'lơ̆ng pơma mơmơnh dôm kơ nơ̆r pơkă đơ̆ng Sư hăm jơhngơ̆m inh. Kon drŏ kăn inh, trŏ thoi noh, 'nâu jơ̆ tơdrong hiong răm kon đei pŭ iŏk, păng trŏ jơ̆ tôm tơdrong đei tơplih hăm kon. Mă lei, Inh ưh kơ đei layơ tơplih. Lăm Bơtho Khôi Juăt chăl 31 trong 8, lu bơ̆n đei tơ'blŏk khan: Kră Yang bơih gô năm adrol kơ ih, Sư gô oei hơdai hăm ih păng Sư ưh kơ achăng lê̆ ih, kư̆m ưh kơ weh ataih đơ̆ng ih. Ih 'nĕ kơ hli, păng 'nĕ kơ rơdu jơhngơ̆m. 'Bok Kei-Dei mă inh kơkuh jơ̆ Tơ'ngla ưh kơ đei tơplih păng ling lang tơpăt hăm tôm tơmam Sư pơjing. Sư jơ̆ Tơ'ngla oei hơnơ̆ng ling lang, mă đơ̆ng sơ̆ khơ̆ dang ei truh tơ ning mônh. Păng Sư gơh yua trŏ kơ dôm anih pơchah răm lăm chăl arih inh, wă pơkeh jing tơdrong kơnhăm mơsêh mơyang Sư 'măn ăn kơ inh. Hơnglâu ti hoh 'nâu, dang ei kư̆m đei chĕp minh tơdrong tơm kăl nai. Păng inh lui khan, truh trŏ jơ năr, kơdih Kră Yang gô pơm tơ'bĕnh đơ̆ng đêl 'bot tơkhiĕn noh. Pêtrôs chăl 5, trong 10 păng 11 pơma khan: Mă lei 'Bok Kei-Dei krao iŏk bơ̆n, Sư wă kơ bơ̆n oei hiôk hăm Sư ling lang, yua kơ bơ̆n lui kơ Yêsu Krist, na Sư ăn kơ bơ̆n pơmat tŏ sĕt đĕch, ưh kơ đunh. Sư gô pơm kơ bơ̆n lui kơjăp jing bơngai tơpăt lăm tôm tơdrong, yua kơ Sư mơnat, na Sư tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong thoi noh. Pôm 'Bok Kei-Dei đĕch bơih mơsêh mơyang pơgơ̆r ling lang, ưh kơ đei layơ tôch. Amen. Ưh kơ đei tơdrong rơhông ayơ mă tơdrong mơsêh mơyang Kră Yang ưh kơ gơh tuh tơ'bĕnh. Dah jơ năr đơ̆ng Sư truh, hơnglâu ti hoh inh gô ưh pă jơ̆ tơ'bôh đơ̆ng tơdrong hiong răm dah ơh sơngon bơih. Tơplih lăm noh, Kră Yang gô pơm kơ sư jing gol ŭnh đơ̆ng tơdrong hiôk chơt păng chang hơmĕng lăm Sư. Tơdrong 'Bok Kei-Dei gơh pơm kơ inh, Sư kư̆m gơh pơm kơ kơdih bŏl năr 'nâu. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm, Ih băt hơđăl kơ dôm anih rơhông lăm jơhngơ̆m kon, dôm kơ tơdrong kon đei hiong, păng hăm đĭ kơ dôm tơdrong hli tơrơ gah tơ anăp ning mônh. Bơnê kơ Ih, yua kơ lăm đĭ đăng dôm tơdrong ưh kơ pơdơh tơplih, lăp minh Ih jơ̆ Tơ'ngla ưh kơ layơ tơplih. Apinh 'Bă mơ̆t pơgơ̆r păng tuh tơ'bĕnh dôm kơ anih rơhông, anih bơhngol kon hăm tơdrong hiôk hian păng tơdrong chang hơmĕng đơ̆ng Ih. Apinh pơklaih 'lơ̆ng dôm rơka jĭ kon đei, dŏng tơgŭm păng pơklaih prăih kon trŏ lăm jơ năr 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Ih. Kon apinh pơyơ̆r tơdrong tơ anăp kon lăm tơpang ti Kră Yang. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tŏk bŏk lăm dôm tơdrong hiong răm păng ưh kơ tơpă đơ̆ng chăl arih 'nâu, Kră Yang oei thĕng hrĕh bơ̆ jang tơdrong pơklaih prăih đơ̆ng Sư. Sư lăng 'bôh dôm kơ anih rơhông lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n, păng Sư gô ưh kơ ăn kơ bơ̆n minh adrô̆. Truh jơ năr tôm mah, Sư gô mong ăn, pơklaih păng pơm 'nao dôm tơdrong nhen thoi ưh kơ layơ wơ̆t dơ̆ng. Dôm kơ tơdrong kiơ đơ̆ng jơ̆ pơtih kơ tơdrong ơh sơngon, na gô jing tơdrong tơ'bôh ăn đơ̆ng tơdrong chang hơmĕng. Dôm kơ tơdrong đei pơtơm lăm tơdrong pơchah răm, Kră Yang gô pơkeh lăm tơdrong pơklaih prai. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.